Мэндэ, хүндэтэ манай харагшад! Яруунын аймагай Эгэтын Адагай Сумья эмхи холбооной ажал харуулхаяа ерээд байна гээшэбди. Өөрынгөө һайхан тоонто нютагта, Хангир гэжэ газарта байнабди. Энэ Хангир гэжэ газарнай анхан үхэр мал, хони адуун дүүрэн байһан юм ааб даа Совет Союзай үедэ. Тээ саг хубилжа, баһа юу хээн, гүрэн түрэдэмнай болоо гээшэ ааб даа. Тиигээшье һаань би энэ өөрынгөө һайхан тоонто нютагта дуратай. Анхан өөрөө багша ябаһан, гушаад жэл соо. Тиигээд наһанайнгаа амаралтада гараад, тиигээд нүхэртөө хэлэдэг байгааб: нютагтамни нэгэ зайтхан гэр барижа, би нютагаа хаража һууха ехэ дуратайб, уншаха дуратайб, энэ тэрэ юумэ бэшэхэ дуратайб, хаража һуухам гээд гэр табяа һэмди. Тиижэ байтараа гэнтэ иимэл үмсын ажал эрхилэлгэн болоол даа. Би өөрөө Будын Сэбэгжаб гэжэ абамни. Дайнай ветеран юм даа, дайнай һүүлдэ ехэ шархатаад ерэһэн, 69 он болотор амиды мэндэ ябаһан. Энэ Хангир һайхан энэ нютагай, энэ одоол талаар дүүрэн хониной гуурта, малай фермэ байхада, ехэ ударидагша, бригадир ябаа тэрэ үедэ, отделениин бригадир. Би жаахан һандаг даа, бидэ тэргэдэ, шаргада һуугаад лэ энэ ударидажа байһан энэ хонишон малшадтань ябагша һэмди. Тиижэл хүдөө иимэ гууртада үндэр болоһон басаган лэ даа. Тиигээд лэ һанахадаа, тээ хүн бүхэн өөрынгөө табисууртай байдаг юм гү. Би тээ багшашье ябааб, эрдэмшье яһала мэдэхэб. Тиигээшье һаа мал ажал руугаа гээд лэ, шуумайгаад лэ, шуургаад лэ орошобо гээшэ гү би гэжэ. Сумья гэжэ нэрэмнай юундэ иимэ нэрэтэйб гэхэдэ гү, баян дэлгэр гэжэ удхатай, түбэд хэлэн дээрэ оршуулха болоо һаа. Владимир Иванович бидэ хоёр 47 жэлэй урда тээ айл болоһон хоёр гээшэбди даа. Нютагаймнай хүбүүн, Новиковтонай гэр бүлэһөө айлай ехэ хүбүүндэ хадамда гаража, 47 жэл соо байжа, гурбан хүбүү, нэгэ басага түрэһэн, юһэн аша зээнэртэй, бэреэдтэй, хүрьгэтэй. Одоол үнэр баян һуунабди гэжэ хэлэхэ байнаб. Мүнөө сагай эрилтээрээл гэртээ хуу уһа саһа оруулжа даа. Ажалаа, гэрэй ажал хүнгэдхэжэ, хүнгэдхэжэ, иигээд лэ мал ажалаа бүтээжэ, гаража, бүтээжэл, ажал. Сайханаа уужа, үри хүүгэдээрээ тойруулжа һуунабди. Тиигээд лэ энэ гоё хуу уһа саһа орууланхай даа. Энэ амһартай, ажамһартай. Мүнөө сагта тиибэшье гээд хубсаһа угаахабди даа. Гараар хубсаһа угааха болёобди мүнөө, иимэ мүнөө угаалай машина, тиигээд лэ энээн руу хубсаһа шэдээд лэ. Ямаршье хара сагаан хубсаһа гэжэ, гараа угаажа гэжэ үгүр. Интернет орууланхайбди мүнөө сагай түргэн гүйдэлтэй. Тиигээд лэ энэ компьютераа тайлаад лэ, бүхы саарһа гуурһаяа, отчёдоо хээд лэ, хүдөө ажахынгаа яаман эльгээхэш даа, аймагайнгаа администраци хүдөө ажахынгаа кабинет эльгээхэш даа. Тиигээд лэ һуугаад лэ, бүхы юумэмнай хуу онлайн болоо гүб даа. Бидэ эгээ түрүүн эхилхэдэнь, энэ агростартап кооперативуудые дэмжэжэ эхилхэдэнь, эхилээд лэ, эхиндэ байһан зон яһала ехэ талаантай, хүн зон ехэ гайхажа, юм даа, орой ехэл тиижэ байтарни, бидэ ороод лэ, энэ яһала һайхан гүрэнэй тэдхэмжэдэ гэхэ юм гү, ороод байнабди. Би өөрөө фермер болоһоор 2020 он болоно. Манай Сумья, манай кооперативта зургаан фермернүүд, грантовигууд бии, гүрэнэй тэдхэмжэдэ абаһан бидэ. Гурбан айл эхилээ һэмди. Мүнөө болоходо дүшөөд үрхэтэн айл гэжэ тоологдоно. Энэмнай хамта тоолохо болоо һаа, зуугаад гэшүүн болонхой, 100 гара болонхой Сумья кооперативта. Тиигээд энэ гүрэн түрын урда тээ баһа ажалай һууритай, фермер бүхэн ажалшантай, гүрэн түрэдэ налогоо түлэхэ даа. Тиигээд лэ ажал хэжэ ябахада, тээ эхилхэдээ багашаг байгаа һаа, саашаа тээ хүгжэжэл, ехэ боложол байхада, тээ баһал ажалшадыешье абажа, тээ олон боложо, ажал ехээр урагшатай боложо, һү тоһомнайшье ехэ боложо, үхэр малнайшье тоогоороо олон боложо, тээ ажалаа хэрэгээ бүтээхэдөө шэнэ онол аргаар тээ үнеэгөө һаахадаа тээ мүнөө машинаар үнеэгөө һаагаад лэ, зөөхэй тоһоошье бүрихэдөө баһал шэнэ аргаар лэ бүтээжэл тээ. Наймаада табижа, нютаг нугадаа, Яруунынгаа аймаг соо тээ, Улаан-Үдэ хотодошье магазинуудта хүдөө ажахын табидагбди. Тиигээд лэ мүнөө харахадаа лэ тээ, минии тойроод лэ хажуудамни ажал хэжэ ябаһан хүнүүд лэ залуушуул гэжэ омогорхоноб. Намайгаа эхилхэдээ түрүүлэгшэ болгожо һунгааһан, тиигээд мүнөө болотороо намайгаа дэмжээд лэ, заагаад ябыт даа гэжэ, та манай наставник болоод ябагты гэжэ нэрлээд лэ, би энэ тээ һүүл хамбай болоод лэ эдээнээрээ ябана гээшэб даа. Мүнөө болотороо тээ би ехэл зүб лэ шэглэлтэй ябанаб гэжэл һанаха байнаб даа. Бидэ эхилхэдээ энэ өөрынгөө гэр бүлөөрөө энэ мал ажал харахадаа, үмсын 40-өөд гаран толгой малтай байгаабди. Тиигээд энэ Сумья кооперативда орожо, фермер болоходоо, гүрэн түрын туһаламжаар 30 толгой һүнэй шэглэлтэй энэ гунжахануудые абааһамди даа. Тиигээд мүнөө тэрээнээрээ тэдэнээ томо бүдүүн үнеэд болгожо һаажа байна гээшэбди. Тиихэдээ тээ мүнөө болоходоо тээ манай фермэдэ тээ нилээн 100 хайса гарааб даа. Үнеэднай тугалнуудтаяа болоо һаа тээ, үшөөшье олон болохо тээ, 200-гаадһаа нааша толгой болохо юм ааб даа. Һаамхай үнеэд тээ 40, 50, 60, саг сагаараа тээ, зундаа олые һаахаш даа, үбэл үсөөншэг болохо. Тиибэшье һүн ажалаа алдангүйгөөр лэ жэлэй дүрбэн сагта баһал сагаан эдеэтэй байна гээшэбди. Наранай элшэһээ зайн гал абажа, баһа ехэ ажалаа хүнгэдхэжэ, зайн галтай байһандаа, альтернативный источник энергии гэнэбди, тэрэ юумэ баһа зохёожол табинхайбди зуһаландаа. Мал гээшэмнай тээ үдэжэл байха. Мүнөөдэр тээ кооперативта тоолоод лэ һаа, хамта хэды 500, 600 байна гэнэ гээшэ, нэгэ намар болоод үгы тоолоходошни тээ нилээн лэ нэмэнхэйл олон байдаг гэжэ. 2022 ондо энэ һү үйлэдбэрилхэ һүнэй цехтэй болоһомди. Тэрээн соогоо миллион үлүүтэй, 2 миллион тухай оборудованинуудые абааһамди. Тээ адуутайбди, тээ баһа энэ һайхан нютагтаа тала дайда байна даа, тиигээд лэ иигэжэл мал үдхэжэл тээ байна гээшэбди даа, тиигээд лэ. Материально-техническэ ехэ һайн базатай болонхойбди, 30 гаран миллионой. Мүнөө сагаар тээ үнэтэй сэнтэй ехэ, юун гэхэб даа, мүнөө сагай һайн техника гээл даа, К-700. Тэрэ зэмсэгүүдтэй? Хуу зэмсэгүүдтэй. Юун гэхэб даа, өөрөө тээ үри хүүгэдтэй юм аабза даа, гансаараа энэ ехэ ажал дабахагүйш, тээ хүбүүд басагадни, бэреэд, аша зээнэр ерэжэ хуу туһалдаг лэ даа, тиигээд лэ энэ табан үнгын операци хэдэг посевной комплексмнай гээшэ энэ кооператив Сумьягай, бултанаймнай. Мүнөө бидэ энэ тэжээлээ бэлдэхэнь зелёнка гэжэ овёс таряжа байнабди. Энэмнай малаймнай одоол эгээ шэмэтэй хоол гээшэ. Хабар, намар дулаанда эдюулдэг. Энэ бидэ таринхайбди мүнөө орооһо, шэниисэ, овёс, ешмээн таринхай, а мүнөө июниин хуушаар энэ зелёнка гэжэ ургамал тээ тарина гээшэ аабза даа, тээ хоолой. Тиихэдээ энэ тариһан овёс, ешмээн, шэниисэмнай хуу малаймнай хоолдо ошодог. Хуу малаа тэжээдэгбди. Бидэ энэ ажал эрхимлэхэдээ мал харахал гээ һаа хоол һайтай байха гэжэ. Муу хоолтой һаа, хайшан гэжэ мал тэжээхэб даа. Тиигээд лэ энэ иимэ урдаа түсэб табяад лэ, энэ мүнөө сагай шэнэ оньһон техника абаял даа. Аха, таряагаа таряа, ногоогоо таряа. Мүнөө тээ нэгэ жэлэй тээ ногоон гэжэ нэрэтэй зелёнкамнай жэл бүхэндэ, аха, тэрэмнай шэмэтэй һайн даа. Мал иимэ тарган тобир байха гэжэл. Жэл бүхэндэ олон боложол байна гээшэбди. Манай Үльдэргын гэхэдэ фермернүүд, таба-зургаан фермернүүд байна. Тиихэдэ мүн ЛПХ хозяйствомнай байна, мүн үмсымнай. Ажал хэхэ һанаатай хүнүүдтэ бидэ хододоо хамһалсахал гэжэ арга бэдэржэл байдагбди. Эжы баабаймнай хуу занимались все хозяйством, конечно. Иигээд лэ үхэр малаал хараад лэ тээ. Зөөри үнэтэй хуу болдог байгаал, тиигээд лэ. Манай лэ тиигээд лэ байгаал һаа, дээрэл гэжэ һананаб тоже. Үхибүүд, студенты, ну, в летнее время, на каникулда ерээд лэ тээ баһал помогалха юм даа маанда. Бүхы энэ юумэ, тэрэ юумэ асарха, түлеэ уһа. Но также, что бүхы посевнойдо также мешковалаад лэ тээ, орооһо юумэ хуу. Также хуу подносят, приносят тээ хуу. Также хуу хамһалха юм даа. Манай Сумья кооперативта олон те айл бүлэнэр бии гээшэ ааб даа. Тэдэмнай залуу айл бүлэнэр гэжэ хэлэхэ, тэмдэглэхэ байнаб. Хүдөөдэ байһан зон те, мүнөө сагта те, гүрэнэй аргагүй ехэ һайхан үри хүүгэдтэй болоходошни гүрэнэй тэдхэмжэ байна даа. Үнэр баян болонхой, хүдөө ажахыда һууһан ажалша малша, залуу айл бүлэнэр. Үнэр баян Сумья кооператив гэхэдэ болохо. Бидэ табан үхибүүтэйбди. Эгээ ехэ хүбүүмнай 23-тай, эдэ дүрбэн. 5-ые дүүргээ, 3-ые дүүргээ, 2-ые дүүргээ, энэ мүнөө жэл һургуулиин болохо басаган. Тиигээд бултадаа үгтэ этэйхэн байгша лэ даа. Бидэ нютаг дээрээбди. Би нютаг дээрээ, Очир Захааминай. Наоборот, Очир ерэжэ нютагжаа. Тиигээд нютаг дээрээ, наоборот, хэн лэ, хоюулаа ажалтайбди. Олон үхэр малаа хараад лэ, гэрээ, байраяа хараад лэ байнал даа. СПоК-то орожо, ехэ туһаламжатай, ехэл туһаламжа болоол даа. Бүхы юумэмнайшье урагшатайшье. Хэн манда хахад сэнгээр нэ трактор абажа шадахагүй байнабди. Үхэр малнайшье, наа. Үхэр малнайшье олон болоно. Хүдөө дээрэ байхаар байна. Хүдөө дээрээ байхаар амар. Бидэ городто байжа шадахагүй бэшэ гүбди. Хүдөө нютагта ажалаа, хара ажалаа хээд лэ, үхэр малаа хараад лэ. Һүеэ зундаа, һүеэ татажа зөөхэйгөө худалдадагбди. Тиигээд байна лэ даа. Наа. Барилдааша хүбүүтэйбди. Гэртэмнай орожо харахадатнай, целый стенд байха барилдаанай, медальнууд. Хатардаг басагадтайбди, но ансамбль «Ая гангада» ябадаг. «Ая ганга», наа. Хүбүүмнай республикын чемпион һууна. Зон нютагтаа хэлэдэгби, ерыт энэ һайхан газартаа. Орой Хангир һайхан нютагнай, Хангир хатан эжымнай хүлеэжэ байна. Эндэ бууса баряа манай һүүлдэ. Минии ахайтан. Түрүү тэндэхэнь Улаан-Үдэ врач-хирург, манай нютагай хүбүүн залуу. Баһа Аюур ахайтанай үзэй хүбүүниинь. Өөрөө хэдышье ехэ доктор һаань, нютагтаа газар барижа, бууса барижа байна. Би Алексей гэжэ нэрэтэйб, Улаан-Үдын перинатальна түбтэ эмшэнээр хүдэлнэб, нялха үхибүүдые хаража. Нагаса баабаймни Хангир нютагта бүхы наһаараа үхэр малаа хаража байгаа. Тиигээд лэ би бүхы шадалаараа оролдожо, буусыень һэргээжэ байнаб. Дэжэдма Цыбикжаповна Новиковтанай жэшээ абажа, баабайнгаа эхилһэн ажалынь урагшань ябуулнаб. Бүхы залуушуулда хэлэхэ байнаб: нютагаа бү мартагты, нютагтаа ерэжэ, нютагаа һэргээжэ, буусаа үргэжэ ябагты. Нютаг соогоо, аймаг соогоо боложо байһан олониитын хэмжээ ябуулгануудта яһала хабаададаг гээшэб. 2021, 22 ондо манай нютаг дээрэ барилдаанай гэр баригдаа һэн. Тэндэ би баһа эрхимлэгшэдэй нэгэн ябажа, баһал ехэ ажал ябуулааб гэжэ өөрынгөө һанаанда һанадагби. Тэрэмнай гоё ехэ барилгын гэр боложо, мүнөө нютагаймнай хүбүүд, басагад барилдажа, манай нютагай тренер, олон мастернуудтай болообди. Тэрэнээрээ ехэл омогорходогби. Өөрөө түрэһэн тоонто Хангир нютагтаа түбхинэн мал хаража һуухадаа, нютагайнгаа обоодо аргагүй ехэ ханалгатайгаар хандажа, жэл бүхэндэ һэргээжэ, нютаг нугынгаа зондо, нютагайхидтаа хандажа, ехэ зохид обоо боложо, хаана хаанаһаа, холо хотын, городһоо нютагай хүбүүд, басагад ерэжэ, нютагтаа мүргэжэ, нютагайнгаа обоо һэргээжэ, ехэ уулзалга, мүргэл болодог. Тэрээндэ баһал ниитын хэрэг гээшэ ааб даа, байһан зон лэ бултадаа ошожол һэргээе гэжэ, жэшээлхэдэ, мүнөө жэл тэрэ обоогоо хорёолоод лэ, гоёор будажа, шэрдэжэ даа, лама багшанартаяа даа, үбгэд хүгшэдөөрөө хуу обоогоо тахижа, ехэ зохид ажал бүтээһэн байнабди. Тиихэдэ баһа хоёр-гурбан жэл үнгэршэбэ гээшэ гү, баһа нэгэ минии үетэн нүхэд, Эгэтынгээ дасанай, Зандан Жуу бурханайнгаа һууһан дасанай хажууда зулын гэр бүтээгээ һэмнай. Тэрэмнай баһа тоолоходомнай, проектмнай 3 миллионой тухай проект болоо һэн. Яруунын нютаг ерээд, Эгэтынгээ дасанда ороо һаа, зулын гэр харахадаа һанажа байгаарайгты. Хангирын, Эгэтын-Адагай нютагайхид тэрэ һайхан зулын гэр баряа һэмди. Тиигээд лэ ямар хэрэг болоноб даа. Хүдөөдэ байхадаа тээ хүн нэгэ гэр бүлэ шэнги, аха дүүнэр, түрэл гарал хуу бэе бэеэ мэндэлсээд лэ, муу һайгаа хубаалсаад лэ, юумэеэ бүтээгээд лэ, һайхан нютагта һуунаб даа гэжэ һанадагби даа. Халуун сайгымнай уугыты. Абгаймни, эгэшэмни ерэнхэй одоо. Агса абгай. Аха ерэнхэй. Үри хүүгэд тойроод. Минии энэ ехэ бэлэг сэлэгтэ хүртэһэн, гүрэн түрын тэдхэмжэдэ хүрэһэн энэ. Нэрэ зэргэдэ хүртэһэн энэ. Мал ажалаа хаража байһан нютагтаа тандаа булта урижа, эгээл дүтынгөө һайхан үри хүүгэдээрээ, аха эгэшэ хоёртоёо иигэжэ һууна гээшэбди даа. Наһанайм нүхэр, зээнэрни хажуудамни, ашанар дүүрэн. Үшөөшье булта бэшэлди даа. Абгайхан байгааб даа. Тиигээд бултадаал хуу һайн һайхан лэ ажал хэрэгээ бүтээжэ ябагты даа, үри хүүгэдни. Эндэ табан үе зон суглараад байнабди. Эгээл ахада ахань би болоноб, минии һүүлээр үшөө энэ үхибүүд, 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 үшөө үхибүүд, энэ ашанар, зээнэрынь. Бидэш харгана угай зонууд, 24 ондо эндэһээ гаража, Булган аймагта түбхинэһэн нагасанарнай олон һуудаг лэ даа. Тиигээд холбоо таһараагүй, мүнөө болотороо иимэ ехэ телефон юумээрээ харилсажа байдаг саг болоол даа. Айлшалсажа, бэе бэедээ байгаа бэзэбди даа, орожо ерэжэ. Эндэ суглархадаа энэ үхибүүдтэ жэшээ болгожо, хуу ёһо заншалаа үргэжэ, аба эжыгээ үргэжэ, һайн һайхан ябаг лэ гэжэл суглараад байнабди хабаажа. Би Раднын Сэрэгмааб. Улаан-Үдэ хотоһоо энэ Володиндо айлшалжа буугаад байнаб даа. Би Дэжидмаагай нагаса абгайнь би, Дэжидмаа энэ Володитан юрэдөө энэ нагасынгаа уг гарбалые хүндэлжэ, Хангир һайхан нютагтаа малаа үдхэжэ, газар ажал хэжэ, таряа ногоогоо ургуулжа, аргагүй һайн һайхан һуужа, нютагаа баярлуулжа, үри хүүгэдээ суглуулжа, ёһо заншалаа, хубсаһа хунараа, урданайнгаа ёһо заншал гамнажа ябахын түлөө гэжэ суглараад байнабди хуу бүгэдэ. Баабай бидэ хоёр бурхандаа мүргэжэ байна гээшэбди даа, энэ верба гээшэнь баһа балай бурханда иигээд байдаг. Иигээд лэ үри хүүгэдэйнгээ, бүхы амитан зоной түлөө иигэжэл мүргэжэ даа. Эхэ зургаан зүйл хамаг амитан лэ амгалан тайбан ажаһуухань болтогой гэжэ нагаса эжымни һургагша һэн, олоной түлөөл зальбаржа ябаха хэрэгтэй гэжэ. Тиигээд лэ эндэ гэртээ ороходоо бурханаа сахижа мүргэжэл тээ. Иигээд лэ хоюулханаа һуудаг гээбди. Иигэжэ. Хүхэ сэнхир нууртай, хүбшэ баян тайгатай, хүбүүд басаган долоотой, хүдэр шанга нютагни. Эхэ эсэгын захяатай, эдир дорюун залуушуул, сагай хүрдэ тороонгүй, сарюун заяа алдаагүй. Эхын дулаан альган шэнги, элдин хонгархан нютагни.